Смерть памяти. памяти Чакира считать открытой. Итак, сегодня у нас в гостях много представителей, людей, которые знают и помнят труды великого деятеля гагаузской литературы. Это Капущу Виктор, выпускник нашего лицея. Это директор нашего лицея Хаджиогло Ольга Георгиевна. Это завуч нашего лицея Арфанос Марья Ильинична. Это Капущу Евдокия Константиновна, преподаватель гражданского воспитания. Итак, слово предоставляется Евдокии Константиновне, пожалуйста. Zaman hayır olsun. Bän sizä söyleyecäm birkaç cümlä gagauz dilindä. Bizim bu topluntumuz, bu линейка rusça, gagauzça deyecez topluntumuz, anmak günü, andıracez Mihail Çakiri. Siz üürendiniz onu, bän bilerim. Bizdä vardı uroklar Mihail Çakir için. Kim tutêr aklında, kim ne biler Mihail Çakir için? Kim ne biler? Maksim? Maksim. Ya? Bu çocuklar dördüncü klastan, onnar taa aklında tutêrlar, onnarda taa oldu. Bän bilerim, ani Mihail Çakir. Ya, hızlıca. Bän bilerim, ani Mihail Çakir yaşarmış Çadırda. Duumuş Çadırda. Duumuş Çadırda 1861 yılda. O ilk çekeder çıkarmaa gagauz dilindä kiyatları. Çevirer klisä kiyatlarını rus dilindän gagauz dilinä. O çekeder çıkarmaa gazetalar gagauz dilindä. Hem taa onun var kiyadı gagauzlar için. Angısını o çıkarêr 1900 34-cü yılda. Onun var taa unukası. O yaş